Đẩy ngay xóa. Ov, norm guaqv. Lễ cưới cha rể nho ninh hạnh phúc lùng. Yie hứa xiang chế bê xiang hán ninh mangc, seng thái buonc kuv seng nyaah seng kuv, Mv dauh jangx lueic zaangc jaaix aqv. Bienh Gong deic-ziouv ninh mv leqc, ninh leqc zaangc jaaix nyei. Gueix njormh zuov maac, zuov ndau zanc ga'mbiauh nzuonx. Kuv ninh zoux nyanc la'anx nor maac. Ziepc nor zoux hingh ningh, hingh ndau oc. Jienv norm 128 GB yaac mv gaux, ndau norm 280 GB yaac mv gaux. Nzuonx biauv meih oix zuqc sau depv bieqc taux nyei. Jangx daic butv mienh dorngx haih siev xóa maah. Ninh ziqc xóa bieqc nyanc, mv xóa thùng rác ninh haih liuz nyei. Meih nziex meih chuẩn bị thùng rác laaix meih nziex ninh xóa nyanc nor. Duqv nzengc hingx jai daaih naaic yie. Leih thùng rác mangc gaax mueiz ngaaic leiz. Thùng rác ninh za'gengh bấm một phát gu'nguaaic nyei xóa toàn bộ nyei, haih zuqc mingh la'nyungc duqv norm mutv. Wuov bung gorqv ngaaic hlang nyetv nor gu'nguaaic gu'nguaaic wuov naaic, caux meih nuqv nuqv deix gu'nguaaic hlang nyetv norm laaix. Gorngv heuc hengx jai mingh bietv njaaux sieqv, mv duqv nor jiex gorngv in naaiv. Laaix meih zunh daaih laaix se nungx lingh mbu'ziex nyei. Mv dauh laaix zunh daaih bun meih. Ninh norm điện thoại laaix haih 62 GB fai maah. Thùng rác laaix meih mv xóa ninh za'gengh nyanc, ninh za'gengh nyanc meih nyei bộ nhớ nyei meih nyei. 30 ngày ninh sẽ xóa yietc nzunc yietc norm. Deix gueiv hlaax gaaix, duqv deix yungz yungz, guv mborqc weic sin, jangx jiex baav lienh sienh guv, laengz ndanc, duqv deix baav gaaix, horngz gaaix, duqv deix sanc duqv, liuz ziqc zingc siau, suiv siau, lu lu, yienh siau. Thùng rác deix laaic hnangv ba'ni laaic, mv gaengh xóa oix khôi phục yaac khôi phục duqv. Yie maaiz wuov hon ziouc, laaic ndouv mbuo bungx duqv taux ndau taux lauh biauv wuov. Hnyouv haic mun haic ih hnitv mv gaengh loz. Jangx ndimc jangx ndortv. Ziangh saang ninh baav buonc ninh maav caeqv yienh cien, cien zuqv baav buonc hnoi ziqc. Ziangh saang ninh duonx liuz gorngv gueix, cien zuqv buonc liuz luonx hiaangx, hiaangx ndaamv ninh nueic siau hiaangx li gengh, siu hiaangx gengh zoqc buv nyanc dingc aqv. Nyaah maaz buonc loz, jiem ninh, jiem suiv, jiem ziqc, weic faanh bangc dangx gaax ziqc, baac taux bun jiex longc cing, namv ninh gaax muonc, daauh siangx leiz ninh leiz nyungc, zoux hengh hengh nor, zuqc cing zuqc ziex bouh nzengc taux daaih oc. Bouh guai jienv maaih yie gorngv. Aqv, norm naaic horngz ninh gorngv wuov, weic, naaiv jengx ngaengc jiex nqaai nor mbe. Naaiv jengx ngaengc jiex nqaai, jiex mau mbuo sueih loh. Jiex siau jiex mbuo loz-ciang, samv gueiv gorngv, zong se doic gorngv, zong se sorng sorng nzoih hnaangx, nzoih nzoih zengc nzengc Maaih maux naaic, hiuv zipv maux gapv nyei. Hiuv zipv gapv nyei maux duqv, zipv hingv maengx maah. Muonz maux daaih maah. Muonz maux daaih. Zipv duqv, zipv duqv dien aqv. Hả? Hả? Cắt rồi. Cắt rồi hả? Cắt à? Có máng thui, máng thui mv lăn hả? Nghe hoa cắt tới hả? 2 triệu à? Cho nó 2 triệu à? Nghe cắt đấy. Sorry, mah. Sorry, mah ha. Ban jang tang youz, Janx-Bengh, Zong Loz, Div Bengh, Suiv Bengh, ban yiem faaux daaih. Buonv doz hoc, mienh hoc waangc oc.